Indinde haaneena'o. Haduri Kafechochi yemeene shaddiyee mashqaree baaroo meeti gallaami mooyina'on yechito tunoon Kaf guudee inde qeejjech Doono Indashaw Kabbad gettitone. Kafechi yemeene shaddiyee mashqaree baaroo maccee ikkittinoon kupphiyee qannaa oogee heenechone getteete. Dubbiyooch doyee shuunoon daachecho tuniyooch kotteet gogee qiiccoo kupphe dabbiyeemmo tunoon Canni dubbiyee qeejo archiite. Diggoo waama diggoona beetote oogeet no adee dabbechina'ot. Andi gooro beda Kafi Televizhinoche haaneena'on yechaa giddeetoon haaneena'on yaabona Taamirat Hayile taane. Andi qabini haanoon shiichibon. Kiinech Kafi taatechi taatittine guufona kote gabbero 120 mittenato oye gub Biishawooch giite. Ebi biye shafiroocha wochoon beshiit Kaf guude inde qeejjech Doono Indashaw Kabbad qaapho amittine malletoona gubbi kiinoon shalligichimo tunoon gettitone. Kaf maccee genjee gooree echo tunet taatena'ochi taatittine guufona kote gabbero Biishawooch womona waama imirtote itone. Imaadee shafiroocha yibbaatoon geddit qaabaa bigime Tophiyee maccena'ochi woraafee illee qeejjechinoona goyee beeree wulleeno Doono Maasresha Balaach. Kafi taatena'ochi taatittine guufona kote gabbero genjee natina'oye gub bi wottona bo emiroon getona ubbe Kaf maccoon waama imirtote itone. Batti batte kotti ebi decooch beddaha ebi qaapho wottemooch iibaareet ubbe kuxina'och bo galletoon gidditone. Guuda inde qeejjechino ebi qaaphoon yechi Gojeb bo shaggimmona qaabaa bigime Tophiyee maccena'ochi woraafee illee qeejjechinoona goyee beeree wulleeno Doono Maasresha Balaach, Kaf guudee Biltsiginne Paarti gattee kooree kechi wulleeno Doono Axinaafu Haayilin daakka guudee ogoogee shuunee yaabechina'o Gojeb Uufina Boongi katemee beeyechina'ona qeeci iibbiyee shafiro giite. Haduri Kafechochi yemeene shaddiyee mashqaree baaroo meeti gallaami mooyina'on yechito tunoon Kaf guudee inde qeejjech Doono Indashaw Kabbad gettitone. Baaroon ciinnimona inde qeejjechino biriyoon immitone. Antene Fiqaadich daakko beete. Baaroon ayisi biriyoon immit Kaf guudee inde qeejjechino baaroon qeecinona baaro chakkemmooch meeti shuunena'o shuuneyoon gettitone. Waama digge beetote, waama diggona emirona 2016 nati mashqaree baarooch shaggitote. Mashqaree baaro waabeet 29 och paanale ihati yono geddemun. Deco ara keemoch wotta inde baaroon Boongi Shampetooch ebi aappe toommon baariyem bi tunemo. Baaroon oogiyooch xuggooche diina. And baaree beebu hatinone beeto xuggee daqqoona oogee toomon gamnona bi baareetinone beeto, dubbiyee daqqoona baareete. Gimbooch, Deci uuchona shirtonon ooget gommon bi baareetinone beeto. Andanaach shimittona chatti baaree beete. Aashirona Xallooch, Shoshamo gooch bi baareeminone beeto. Bixxo beete, ubbe dubbiyoochona Barbaree Decona bi baaree qeecitnone beeto, are illoochilla doyitommon. Ini Boonga no bullona kokki cereno oogiyeminone beemo. Ebin allooch Barbaree komitone deena wodde gamne shuraaro geddi beete. Inde qeejjechino daakkona baarooch meeti ibbeena oodalem qoodooch ibbeena ondeenoch qanno gii beete itone. Waam meedo ibbeeno gaawchi ranu doyinem non hallooch wodde wodde shuraare no giibe boono yagetinone beeto. Entoneti qoodooch lahin baaroon gamnona baarooch ubbiyona no beeti no beetooche katemo imaach beetino tune beetan guudo beetina'o. Gooroona gidderee gaawchi gamnona baariminone beemo. Baaro wottano tokki baarim wodde aagetoocheno ceeggetino beete, federalo beeti no kitaamite buusheenon shiijjereenon ceeggetino beete, federalo shuunee beeti bareenon, ogoogee ibbeenon atallano tino beete. Embassyche bedahana noon tokki yechinon no kiinoon koorteete. Yechiteete no gaminga shalligo shallige beete ya no beeti ibbeenon bedan ceeggetinone beeto. Rimachilla no guudo no woraa faraggo beeti uuche guudenoch beeti shiishenon bulla no ceeggetinone beeto, boonishi woyeminone. No kaatno beeti no giyeena'o Jimmi guudona Jimmi katemono no ceeggetinone beeto. Gamne maccoon ceeggeti goodooch no kiinoon guyet goommona noon oogim goommona gaawchi qeecinona baarimone beeti shalligo beeti goodooch gidderee gaawet goommona no baarim baaro beemone beeti shalligone beeto. Hagoori mashqaree baaroon haafichoy bari beeti mooyina'ono tiijjitono. Ta goori mashqaree baaroon bariim mooyo gutte mooyino beeteete, ikkino. No Hiddaasee gaboon diiriyanoti yaachich baaree beet baaro bi tunet qoodooch no imiroon beshoon oogi bigatteminno beemone ibe shalligoone beeto. Aroono ooge imro bitunet qoodooch ooge nooch dicho bitunet qoodooch areello noo baara betinno qoodooch imroon, toommooch baare imro biraakki betinno beete. Baare wotta la faranja doona ikko mashi bitta balle 97 maare natoowe bane hammite bi geteeto. No taateeno iniche bo taateeno gawki hamboone getaa toona bo hammiti gooroch tookki boga hammit wodde qaabeeno beetete. Ebi qaabeenooche taateenoochi guufo wodde kaallo maccooti jibe ayini bee biya geetin noone beeto. Ebaaro maachi showo bedda allabee geta hammitoon wotta gubbe Haile Selassie gooroona chicha gutteena toy af waina Addis Ababa University beetoon biyaaf echabe echabe beeta daaggiyaano biyecheetin noone beeto. Kaballa 30 natoona on kechi yagit Kafi taateena'ochi ukoona kote gabbaro womo emirikkimmo tunoono bo biriyoona shalligichitoone. Taateeno'ochi daaggi begeta yich taateeno'ochi guufoona bo kote beet gabberoono deewaanootin noone beeto ooge toommoon majachikkimoone. Genje gooro yaaf ebomme teknolojiina ebomme majachikkimmo yi fuuni heena ibeet moone gibinooch ooge toommoon bi maggee beetinno beete. Tunebaani gin yaw Kafecho biya ooge toommoon gamno bi tunoon salaxanit macco bi tunoon biichi mikkerecho no koniyoona mikkerecho nii chambe goora mikkerecho bine chito tunoon alla beeti taateeno gettee bi tuno daaggooch andee bommi taate guufoon gedditino gutto wey keemo beshaache getoone gutto keemo raggooche noochi taateena'o beetete ibeeti kiino bekkee beeti moone getoone. Ebin macco yaw barbare gommon hammi ciinaan macco hin baaroon tookii yeshire waare hini cheena bi kiino amo bi shaabeeto gaata bi qaabbechino shuuno amo bi shaabeeto gaata waa bi ciinemooch mallo no gechitinno beete. Ebaaro 12ch panaalooch giddere bekkeemmone 13ch tembe mashqare baaro beexa'ooch giddere bekkeem noone beeto arooch anooch emroon tooka allo akkiyoon. Ebi tuniti qoodooch no kiinoon bekkiim gommona. No kiine qordoon tahereesh eddo eddereesh gaawochi duubireesh qeechireesh no baariyoon baaroone bi tuneemmo. Ebbaarooch yaw buudoona getteeti goore raaggooch waareesh no baaroon no baariyoon mocho ceegoon besho gaawi. Hiddaase gabe diriyoona yeshe'i woraafe daqqoona Bongi daaggeyooch kelli yixiyo 2014 M.N. giyeem dege yaaroon boona maadde 2 saatooch keyoona bi emroon biriyeem mocho ceegoon beshitoone. Hiddaase gaboon beegim gommana bi qotteet showo ikaara awuddaara uuche natti beddi Abbay aacoon tookki no qaabbechino wodde ayinoon ayinibe wodde duubo duubbibe wodde giraaro giraaribe boono yagiti gooroone beeto shuuno boono akkiti qoodooch gidoon nooch gaaco no maach showooch hammi bi gaachi beetin noone beeto ebin wotta echenan shuuno no qaabi hee ibeet shalli boochee tijiina maach beetino tuni beeta maachi kiike boono maacoona kemeetina'o hin shuuno shuuniyaachemooch wodde gijo geddibe wodde diplomaasina caano geddibe wodde gijoon maach erettoochin kwandanere no shuuniyaachemooch wodde tollot no boono yagitinno beete kotteti no min kotteti mooyo bi allemooch gubbi biyechemooch bi tahemooch boono geddit wodde shuuraaro beete ebin qiiche inaa betirteenoon bishoona no macco ikkotte'i projektoon gannawooch bi giidoon bi gijjoon bi ariyoon bi geddit noone beeto ooge projektoone nooni ageete daqqoona archimoone nooni Afrike daqqoona archimoone noochi ikonomi gaacoone ceechoon danooch wodde gaacoon nooch immemoone noochi teknolojin ooge toommoon ikke daqqo damban uccemi noon halliimoone wotta gubbich bi beshibeet wocho woddoone getoone ikkottano get gaata ebommi projektoon shuuno akkiyoon ebi beshit projektoon shuuna aana no Itophiyen no paarti Bilxiginna kotiti gabeeno beetete 2050ch Afrike daqqoona archeet gaannechi bi tuneen gabo koteete 2030 maare natoo wotta ageete daqqoona aleme raggooch beete ashire no ashire gaannechi no daaggooch no gimooto noon bekki beeti gaboone koteeto ebi shaagooch ikkem ooge mallo no bi tunet noone beeto baare no tune gaata koniyoona debiran ba hakkaachete shalligoon bi dewaachemooch hakkaa beeto no no ikke chono no ikko no no ikonomiina dicha beeto no no bekki beeto ooge mallo bi tunet qoodooch mooyo ebi bi shaggemooch wodde gijo geddit gujjeranooche tijaana no paarti bedda ooge galleto beshaabeena Deech xugge daqqoona ooge degoona bi baadhi hinno beete dubbiye daqqoono dego bi giitinno beete yaach wotta woraafe daqqoona Bongi katamooch dege woreto bi gii emminoone beeto. Ebi tuniti qoodooch yaw wodde guudooch baare no goono we emminno beete. Wodde guudo tunebaan wotta no guudooch imbaaro baare beeti qoodooch maadda 2 saatooche tijiina. No daa gamnoona qeechiina oogo getaano giisho getaano innooch mallo nooch dichoon nooch ikkitino bekki beet projekto bi tuniti qoodooch taatoon deggiina giibeet salfooch maaddoona giddereesh gaawchire qeechitinoona no besheemooch ooge ceego besho gaawi. Kafechi yemeene shaddiye mashqare baaro macce ikkittinoon kuphiye qanna ooge heenechoone getteete. 2014 maare natti mashqare baaro Deechi Dubbiyoocha qeeci hinnoona baarete. Tsiyoon Taaddelich daakko beete. Nati natoona keelli agenooch baaree beet Kafechochi yemeene shaddiye mashqare baaro doyitoomon 2018 maare natooch Kafi guudooch danee beet kateme qeejjena'o dubbena'ochi barbare xuggena'ocha baareebe danehe. Kafi guudo Deechi dubbiyooch Awuraddi kateme qeejjoona gogoona tunoona 2018 maare natti yemeene shaddiye baaro baareete. Baaroocha danet Deechi dubbiyeen deqeejjechino doono Wondu Addami no showe maccochi wodde goore echo tunet Hiddaase gabo diiriyo, boommono Kafi taatena'ochi taatitine guufoona gabberoon ikkaballa hiya ikke natoye gub biishowooch biwottoye yaachish tuno barihe itone. Qocoona qaaphon shiijjerooch beshiyooch dabit shalligoon dufoona ikkittinoon kuphiitinoona baaro qaawommo tunoon shalligichitone. Yemeene shaddiye baaro bi maccochi bi yechiti yiiphoona shafiroonon kuphiyoona phireyon gabichi gedoona Yuniskooch koberiyooch no shuunemmi shuuneena'o wodde gabinina'o beetina'o tunemmona wond gabinoona riportoona giddetoommon hin no qocoon uumiyooch no ane shuuniya bede indinde shuuneena'on shuunaabe hinich beddeto no tunemmona no barit kaattoona no dubbiye qoce mikire kexon kuphiyooch 10 miliyoonoye damboon woxxo tuniyoona hin no kotaabe xaa'oon mace cikkoo tuneba bare gamiye xuuphiyo hallooch no shuunaabe shuuno oogetoommon worganikkimmo tunemmo gaatoona macce xepho yechiyo no ane qaabet qoodooch ubbe no xuggoocho tuneba no dubbiyooch beet macceena'o, Kafi shiijjero ubba hini no qocoon uumiyooch oogetoon shuuno qaabihe. Goge'i kishoona kishoona yeshe'i shiijjerooch beshiyo no qaabet ooge no qoco tunoon digeneresh no shiijjerooch beshiyooch no bulliyoona kishoona kishoona yesheresh shuunebo ne bet wochon beshiyo. Ebich Kafechi yemeene shaddiye baaroon macce xepho yechiyooch dabit shalligeena'on tachooch qiicoona ooget no qocoon uumiyooch no shuunaabet shuunoona Yuniskooch no koberiyem koberiyooch ubbe qoodechina'o ibaariyoona noon tookkire gogere shuunebote. Yaabe hagoori nato imireecho diggeecho bi tunemmo. Awuraddi kateme qeejje kantibeeno doono Taarreqany Hayli boqoodoona eb baaro beshetinnoona Yuniskooch koberiyemmooch giibeet qiicoon ubbiyoona dego qaawommo tunoon arichitone. Awuroppe haddoona 1390che tiijji 1897 maare natooch beddaana Kafecho biqello hakkit ikke showo tune'i taato tune qeejjibe bi echito tunoon kiineena'o bekkiyete getone. Ebin tunemmona wotta boono noonoona boono daanyinneto immi beeto tunoon, boono noonoona geenittino boono immi beeto tunoon, boono noonoona wotta yibbaate boonoshi biichi beeto tunoon wodde kiineena'o bekki beetete getone. Eb kiinoona yeshitenane wondi goye yarimmeena'o getenon koode kechi wulleno kotimmomon goye yarimmeena'o awudde beera qoodi, ine qaawo, yooyo na'ona maare hoona geta awudde beera qoodetone getona. Lezi wotta eb amone yoochi goye yarimmoon timoo tuniyoona booneshichi hadde deci hadde yawo beeto sheero beeto tunono boonesh koti biiti hideto beete getone. Ebin yeshitena wotta boonesh koti beeto batti batti yarimmoy boonesh daami beeto shaba shabaattoy boonesh daame beeto beete. Shaba shabaatto boonesh daame beeto amone shaba shabaatto andire nato giyeemmoch echet deco getone. Aroche wotta shichoyete, aachoyete, hiyawuchoyete eechibe boonesh ammi beeti deca haddeena'o beetete getone. Ebi wotta moone, ebi aaf wotta doyo gabinaan beetena ebin noochi qaabbechina'o no kiinoon kotiitete getone. And wotta no daammemmo hinich waat nallefeena'o tune beeta, gurmaasheena'o meetino ooge asheena'o, no niheena'o tune beeta, muuraaneena'o, hin asheena'o eb kiinoon eechi boonesh koti gaata wotta no aabichi shaddi tachi no maccooch beshiyo qaawihe beet moon daamo qaawihe beet shalligo tawaana beete. Bareena'o beshiimmommon shaahiyoocha Sidaame killileechon, Oroome killileechon Yuniskooch bi kobereemmoch timo tunit mooyina'o ameena'one. No wotta noochi kiinoon aabichi she eechi Yuniskoon no koberiyemmo ii beet moon wondi doyo gabinaan beeta eboommi inde mooyina'on koti'i booneshi nooch timo boono tuni gaata wotta andi doye sheero gabinitone. No ooge ariyecho noone. No ariyoon yechi wotta no kiinoon aabichi koberiyo no qaawihe beet shalligoon no mulliyoona hanachini che daamo no qaawihe beet shalligo tawaana beete. Dubbiye qoco turizimoona ispoorte koore kechi wulleeno genne Gannat Taaddasi turizimo ikke showe ikkonomi dicooch indo tunoon biriichi baaroochi oogiyo turizime diccitoommoch bi qoode henon kechimmo tunoon tiijjitone. Baarooch Deechi dubbiyeen deqeejjechino doono Wondu Addami, Awuraddi kateme qeejje kantibeeno doono Taarreqany Hayli indaakka dubbiyoona kateme qeejje shuune toociyechina'o, yaabechina'o, dubbiyooche ubbe xuggena'oche kechit maccena'o qoodeteete. Gimbi dubbiye qoce daggiyoocha baare shafiro baach tuniyaanoon irtoon biichim uumiyeena'o gawaateemo getteete. Daggiyoocha gawaatebet uumiyeena'o shaahaanittinoona gamino qaawihe geto no kitaamitoocha qoyito immit kuxina'o biriteete. Biruktaawit Biraanich daakke shiqqoo beete. Gimbi dubbeen deqeejjechino doono Tibibbir Asef Toophiye macco wodde goorooch echebena qaatibe yaagit ooget Abbaye Hiddaase gabo diire goorooch baaro hadurichon baarite itone. Mashqare baaro Kafi maccoona de'o hallito wojjon danebetona gondon hallito boyem gooro tunoon biritone. Hanachi no baara beet baaro kafechi kiinoona yesheti baaro tunemmona kafechi maccena'o boono taate shiyoona qeejjoona Tophiyooch tuneba aagetooch shiichoona taatittine shiyoona qeejjoonon dojjiti macceetu tone. Ebino hanachi baaro bare gibenoona yesheto tuniyaanoon wonne kafi yaabechina'o kafi taateena'o yarimmoona boonoshi toojiti shuunoon xepho tuniyoona taateenoo aafooch giddi nati shuunoon gawaatoon boono qoppe beetone. Ebina ebi qoppoona xepho tuniyoona gawuchi, gawaatiti, yaabechino tunemeta, qeeji beetino oogeti oogittinon boono dane beeto. Tooce toommooch nirega obekkiti gubbotetino wotta kuphemmoch boono boye beeto. Ooge toommon wotta maccoon gubbochiti yaabecho taateenona shaaddo hammi beeti baaroo tuneti qoodooch ebi baaroon shiicheroch beshiyoch shuune beeti baaruwani bare gibenoona bare moona yesheto tuno qayon oogetno macco aafo digene ando digene hegetone. Ebi yagiti gooroon no kiino wodde goorooch taatee qeejjee shafiree irtoona batteeto tunemmona andi goorooch taatee taatoo maccoona kiinoona arichiyee uumiyooch bi immi beeti malloon gaachoona bare Baare shuunoon shiicheroch beshiyoch tuneba UNESCOch koberiyoch kupiita shuune beete. No dubbiyo ebi baaroon koonjo immi beeti dubbiye no daggoche ikkoo tunemmona ubba no dubbiyoch beeti xugge daqqoona gaawe yeshoona kaareton shuniyoona boyoona ikkittinoona baareeto tunemmona hanaach no dubbiyoch gar yaho gar yaho gette beeti qoce gafoch ebommon ebitto ciinni bommon no gullo nakki coona qeexiinnona baara beetona getone. Kafi gude hille qeejjechinona gaame yaabe wullino doono Dammelash Nugus gatti tomon eb baaro ooge baaro tunetana eb daqqona baareyano yagito tunemona katine goroye hach qeeci hinnona baare beto tunon gattitone. Eb baarona kaaretinaw boono shunemmona boyem gooro tunetoch eb ooge macce baaron agetoch aricho qaawihe itone. Hanaach gimbo waa no ciinnat mooyo oogichi emirkimone. Ine kiine shiilonno ciinna mona maac wodda ebi aaf kafi konaatittinoch aamittinoch boono kashon beshi immit ashenoon no wochi gabono qaaye geta inich baahil maakeloch bi ichewo gaawa gallaamachi shuunone geton. Andi shuuna beeti yaabacho andi shuuna beeti macco bulla beshachone gin kiino gubbichotona gaata bi hamme miinone beeto hin baahil maakeloch kocit kaattona bi goto oogichi emirkimone ando guttuna gaata kuphi daamonoch qaawiye ebin wottano barbara kaattona no gude daqqona bees shiillono no koci eminone beeto ebicho wodda doono daammete hiillo beetoto no no digeneto ebe beshete ikkonon gattona maaddama wodda shuuno ciinatone baahil maakeloch waa beetashi bi kafacho eechacho ejjacho wodda gaannacho gudino wotta waa ibbekkiyo qaawe geton inich eeyon beeggatonone ejjon beeggatonone maayi keton beeggatonone ebi gubbich biga michemoch bikaamimoch no guude daqqona. Degimesh ikon gubbi no amme mino ne beto. Ebin gubbichona, gawuchina, degeyona, abi kachamo shuno no qaawi. Ebin ibariti yaabachon, gibru biye, kine mikre gachi yaabachinon, taona, Kafi gude maccee shigona, itto aafooch oogichi galata, itto shooto galata mo gagabon. Abbaay Hiddaase gabe tooco amittine malleto tunoon Gobi dubbiye macceena'o gettiteete. Waammoch taatunootine ba paartina kottetona gawaatim uumiye pirojektena'on taate ga'ooch tune toociyeemmonoone iteete. Taajjeto Kabbadich daakkoobete. Gogoona akkitone. Ubbe xuggena'oche kechit macce kuxina'o kateme beyechina'ona moosho beqqim kuxina'o danetocha Gobi dubbiye inde kateme uudadishi andire bare ballafoch bare andire barit decon baritin shaahitan. Polise eddechina'ona macce tiqqe patrole qayechina'ochi yaaro mooterena'ona kaamelena'ochi deeno nalefena'ochi shikona shaahe emire buraqena'ochi qaaro katemen barit aabon baaraa betin shaahite. Shoye geenena'ochi diirona kottit eb Abbaay Hiddaase gabe emire salfoch danona qoyton immit macce kuxina'o Hiddaase gabe toocona boono emirono gettitete. Abbaay giddibo kotte tooche kotta ana doyaa beet ta kuxxet gijjo and beddaha dojjechituna ana ebi beddaha kuxxaabet ebi shaggi oge daqqo shaggi ina bidiyo reona ibero ashoshi ibi shondichi bi ciinnimmommon Hiddaase giddibo tooco bi shaggit qoodoch ooget emiroone taacho ayeto. Abbaay Hiddaase gabo no nde no niho no mano no meche no bisho gaawe hiddaasona no mangisto daammi gibon xoobbi'i wodda woraari hayilo tiiton qalabbasi'i. Wodde aleme mangistaatoch taggetina'on yeelli'i dilon no mangisto no taateno doono Abiy Ahimed danoch kabbaade misgaano masaganiyo. Alla taarike tooqqaasho tunooche no shiijjerooch ikke qirson duppatoono getone yiichi nooniho nooniniho halli ibbe shetone immona noochi anaamittino illa no shiijjero yechi hammiye getone bina. Gaawetone Abbaay Hiddaase gofoonchiin immona illa noochi ikkittine malleto noochi kociye malleto ikkittinona kishikishoona yesha'a notimi malleto bitunon bekki beetinnoone beeto. Hini hanachi no imiro ashibshuun shiishono bariyano animono bariyano politike barittinna aallon ame gattona tune gaata ikkochittinoona diiret projektona shoyet ikkoona giishoche oogo beddayna biibbeet iiqqoommona deggiiqqi biya shuuneeqqi bi diiriyo oogetommon imirikkiye geton. Ebich ebi imirikkoye besheeqqi nooni geecimmi moone beetone no bullich qello beeto. Ebi Hiddaase gaabe ciiro boono ikkittino iibaariyona amittine malleto bitunon gettit qoyite immechina'o taatona tuneba maccona kottetona batti kottem ogooge pirojektena'on toociyona keejjinne amittinon xiishshiyooch boono shuunemmo tunoono gettitete. Taachi qoodo andoona tunemmo ga gubbi wotteyaacheena. Eche beeti mooyochi tuneba bari bare mooyina'och taksho hacceena. Gubbi ta wottemmi mooyo aallon iberono showo emirikke ebin no ciinnemmona getone. Oogichi gaddeti beet qoodo ta gubbi wotteyaache amono na tunemmo gaata. Wondi nukilere shuunoon shuuniyem taane iti nibaabon waayet gaazon showera goch maratiyem taane geton waayet madaabaro tocha waabeeton maratiyem taane geton waayet taane gaawetone. Andi Abbaayin gaddaba noytomon bat Qay Baheron gaddabi boone no gatto kemire daggafiyon taatooch nooch beetona no girona aalle gattabita gaabon kemire daggafi. Inkuwan ta taabe ta humbiichcha kemmata imme moga shixaach amooch andi no killo dooggi'i no getto dooggi'i beeti Qey Baheron taaton gabiiti immona abo ta gurmaashittine gooroochi ane ta qaataabeto amooch ta giidoono ta gijjoono degoch. No niheena'o ane no woraashit anaamittine doonjittine malleton guttino no daakkito tunon no niheena'o koye Adewa dilooch maachi showon no showon guuchittino kemooch waaton no showon bogooch waatina'o shin yeelli boono wochito ikkittine ikkinne anaamittine malleto doonjittine malletone. Andotta hin shiijjerechi doonjittine malleto wee hin shiijjerechi anaamittine malleto Abbaayin bi kisooche gijjo kichona neecho ekerchone ekerchone ibexu yoo aallon ikkittinona echiyona gofe iboono ciichito ebi guttine doonjittine malleto wee guttine Adewa getena ceekkiya bede gaawe Itophiyooch gubbich worqe ashaarona kobereta kotiya bede hin shiijjerechi gaawe ashaaro tunon dambona macco bi digene beetinno beete shiijjero bi digene beetinno beete and beeti shiijjero ane ebi doonjittinon ebi anaamittinon shuunona bekkiyo qaawihe keejjinne doonjittino amooch koberiibona ibeton asho bulliyona digene ihamo bi qaawi. Ubbinona ikkochitona mashaamikkim hinnona ubbe woraafonon tune gaata ikke kaattona bi yaabemooch tuniqqi Biltsigina paarti koci inoochi bi kottito hach bi gettit qaaron kootaano bi gettiton dabiyaanon tambiyaanon shobooch kindiiqqi iborona ciichibe waati paarti bitunona. Ebi paarti yaabeetotta shadde taato bitunona. Maccon tune gaata paarti toommocho tuneba taate toommo beeti gibeno kuppe bee goorocho gooro bu aabetin no beeti qoodo cebin yechiiqqi dabbiyo qaawihe beeti mooyo beete taanena. Ebiya maach dabbimmi goorooch no paartiyo tuneba no shadde taato bi yechit yameena'o beetete. Ebi yameena'o Abbaay gofoni no diiriimommon, no diiremmina'ona ogooge gofeena'o tunon xiishona macco biichi degon bi kuppi dabbiyemoochiye no wocho no beshabito. Kafi Umiye Diiddaaro guude qeejjona iibaariyona 2017 maare natooch Boongi Bishawo Wolde Yohaannis guttine daqqe doye kexooch qeyi doyona bi kobarit 45 doyechina'ooche 85 kishoy dambo yuniversitichi giijjo hakkiteete fedeyoon diiddaaro archite. Umiye diiddaaro 2018ch 100 doyechina'on giijjoch yamite ite taammine bayanich daakkobete. Bi neexito 1958 maare natoochi tunet Kafi Umiye Diiddaaro gonde mandire goorochi Kafi umiyo shitteemmoch ubbe dubbiyen ochuna shuunebe biyagoon kiino bekkiihe. Hin diiddaaro anden goorochi oogertooch giite gitteti doye daache toommocho shuunebeeto tunon diiddaare inde shuune shaaddiyech Doono Buzaayyo Girme gettitone. Kafi Umiye Diiddaarechi indinde teppena'o indinde shuuneena'on beegimona wondi gettemmommon doye toommoch, iiwe toommoch, bare bare kitamite toommoch, ume shuuneena'o toommoch, wodde shuuneena'on shuune be yegit umiye diiddaarone geta hakke. Ebina shita inditinu na wota doye shuunon beeggimona gamichi bishune beetinina'o beetete. Game doye shuunooche ikkino woy konjo ima andi gooroch, konjo ima ano shuuna beeto qeyi doyon beeggimmonane. Qeyi doyon beeggimmona ariche tommon no guudoch, Kafi guudo wodde macceechi, meeti maccena'o beetete, wodde gaanno beete, wodde doyit ashi gaanno beddahana, in guudoch beetinone beeto, tunebaalle, bare kitami tommon no guudoch qeyi doyo and beddahana kotteyaanina'one beeto. Ebina ishita እንግዲህ doye daachon kobariyooch doye doyechina'on university beddahana gawe daqqo shakiyooch shuunebe shuunon bare bare hinnoona quyetotune echina gin qeyi doyona ishita shuune shuuno woddo shuune shuuno allon ebiyaf. Wulle no biriyoochina ubba kobereet abba uuche qeyi doyechina'oche university chigimite pon danetina'och haddo shashayi tiyone. Ebina ishita agur besheet doye natooch, 2007 ebin beeggimona Kafi umiye diddaaro Kafi guude qeejjona ibariyona. Alla adur kottemmone imme gabona, yamo kicha'an 50 doyechina'on dojjooch, bare bare qaawiyemmi doye lojistikena'on doye qiicena'on beddahana ceechona Boongi Bisha Wolde Yohannis guttine daqqe doye kexooch in qeyi doyona kottitinina'o beetete getone. Kottia'a halle sayinsona tonna ba, kitabinte sayinsona, 50 doyechina'on no dojjitinina'o beetete getone. Ebin ikkinena ton toccitono. Toccito daachon beeggimona ooge tommon al batti battichone kicona 50 doyechina'o doyitete, abba uuchooche shaasha yiixiye doyichina'o yuniversitich geemmi daachon keejjabella teppe damba koberi'i yuniversitich boonon gijjemmi daachon koberitete getone. Eb doyechino oogiyeemmocho baachootu tuneti teppeeno tommooch biriyoon doono Buzaayyo girmimmitone. Indoona in daacho kobereemmoch guude qeejjoona doye gatteechi heeno oogeto tunoono shuune shaaddechino biriitone. Eb daacho kobereemmocho naboone boyti teppee tommocho dabbimmi hinnoona biriyoon doono Buzaayyo girmimmitone. Eb geto ubbe doyichina'oche goommona 67 kishoone getone. Ebi ingidi wond gette moommon shoye tiqqona beeti doyichina'ochi yuniversiti giye phire daachon beeggimona oogeto mongi shachone. Shoye tiqqona shimite kishoone getteeto. No guude daqqano beetinon beeggimona yaw doye kexooch, dubbiyecho beet moyo, barbareto tunebaalli, ubbin kicona no beeggimona oogeto mongi shachone. Ebich no dojjit 50 doyichina'oche otta baritinona, 67 kisho, qaxxito yuniversitich boonon gijjemmi daachon koberitete getone. Guttuma arash mittoocho Kafi umie diiddaaro 100 doyechina'on dojjoocho biyamoon wulleeno gettitone. Oogeetino ade dabbechina'ote. Hanaachichino echaa giddet haanena'o damba itto dabbetina'on shaahiyete haanena'on yaabona Taamiraat Hayil yagoon geddat bareeno qannaayina'o dabbeemmina'one diggoo.